Muri masengseng anga a'en taicu a 'idjadjadjav tua va'u. Azua ngadan ti tamek, azua ngadan. A ka patagilj ana mana aya taicu a 'idjadjadjav tua va'u. Nu i djai tua na tu tua hi tai cap cap cap. Vaik a mavilad azua 'aya'ayam. Ki'ila tua kinaizuanan, ui, inika keman tua va'u. Ljakua nu ika tjen a vaik a remairaing tazua 'aya'ayam, tara nakem bunga kamai djui ta puva'uan. Inika garavagav angata. Aicu nu masengseng itjen taicu, tja higalju nu masengseng itjen, inika tjen a per'uta'utav. Lja nu per'utav itjen inika malingua. Mapeta aka manu ta ain. Nu masengseng itjen nu inika tjen a na, ui, nu na per'utav itjen. Aicu a nemanga nu tja hinigalju malingua. Ka na per'uta'utavan tjen a matucu a masengseng, ka inika malingua angata nu aya masengseng itjen. 在錄影，我在錄影，我在幫忙錄影，你不要打給我。Aicu, inika mamavan a tjinai, inika djemai. Matu mavan tucu a ki manu aya. Aku nanguaq a namatucu. Matu djemadjadjav itjen tu puva'uan. Ka masengseng a ku maya. Pai, ka masengseng anga ku ma aya.